Autorités étatiques et coutumiers, Messieurs les parrains, Madame la marraine, honorables invités, bonsoir. C'est pour moi un grand plaisir de m'adresser à vous ce soir pour vous souhaiter très cordialement la bienvenue à l'occasion de cette soirée culturelle du cercle de Tenenkou, première édition. Tenenkou est une ville et une commune du Mali, chef-lieu du cercle de Tenenkou, dans la région de Mopti, située à 90 kilomètres à l'ouest de Mopti. Cet événement constitue l'aboutissement d'un travail collectif considérable, placé sous le thème Ensemble pour la paix et la cohésion sociale dans le Mali, plus précisément dans le cercle de Tenenkou. Je voudrais profiter de l'occasion qui m'est offerte pour exprimer mes remerciements à Messieurs les parrains, Madame la marraine, Djenaba Modi Cissé, pour leur enthousiasme et leur assistance au moment de l'initiative originale. Je considère qu'en ce sens, cette première édition de la soirée culturelle des partis politiques, société civile et le gouvernement, qui sont appelés à jouer un rôle primordial pour promouvoir paix et la cohésion sociale, collecter un fonds pour aider la population du cercle de Tenenkou afin de pouvoir installer des forages dans certaines communes du cercle qui ont des problèmes d'eau, aider des centres de santé qui n'ont pas de moyens, et cetera. Et montrer la diversité culturelle du pays. Hôtes distingués, Tenenkou compte 10 communes qui sont les suivantes : Diafarabé, Tenenkou, Kareri, Diaka, Sougoulbé, Ouro Guiré, Ouro Ardo, Diondiori, Toguéré Coumbé, Togoro Kotia. Permettez-moi de former les vœux les plus sincères au nom des jeunes du cercle de Tenenkou pour les discussions et les accords qui résulteront ces objectifs, apportant une contribution positive à la consolidation des buts de la Convention et à la philosophie qui en est le fondement. Je suis convaincue que grâce à l'esprit d'ouverture et de coopération dont vous ferez preuve dans la discussion pour résoudre les problèmes communs, dans l'intérêt de la paix des différentes ethnies, Peul, Bozo, Bambara, Dogon, Sonrhaï, notre édition connaîtra de pleins succès. Sur ce, je vous demande l'appui et le soutien constant des autorités maliennes pour aider cette organisation à faire des travaux à ces différentes communes. Je réponds au nom de Djal Adja. Je suis Peul, je suis Bozo, je suis Bambara, je suis Dogon. Je suis du nord, je suis du sud, je suis de l'est, je suis de l'ouest, je suis du centre, je suis malien tout court. Et pour finir, les personnes de bonne volonté qui nous ont vraiment aidés au cours de cette réalisation. Notre sponsor officiel, Thé Achoura. Le promoteur, c'est Ouma Ag, le promoteur de Thé Achoura. Après, les parrains et la marraine, Madame Cissé Djenaba Modi Cissé. Honorable Amadou Cissé dit Djadjiri, Silamaga Diallo, Professeur Ilo Diallo, Gouro Dial, Association des ressortissants de la ville de Tenenkou, ARVT, Seydou Koulibaly, Bouba Kébé, Docteur Ibrahim Cissé, Amadou Degeni, Soro Kane, la famille de Amadou Abdraman Diko, Maliki Alpha Cissé, Alaï Jim et Mangada, Bara Guiambara, Amadou Sekou Bokoum. Je vous remercie encore une fois de plus, tout en vous souhaitant de passer une excellente soirée. Kɛ jamana kɔni, an tɛ. Ala k'an bɛn sababa yan k'an ni su k'a kɛ ni ɲɔgɔn ye. Allahumma amin. Ni ɲɛw kun ɲɔgɔn na. Amin. Ala kana an k'an yɛrɛbakun di. Amin. Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. Nin ye suruba Ala yɛrɛ kɛ cogoya in na. N'o tɛ, ɲinɛ b'a fɔ n ye k'a sɔrɔ nɛgɛ dilan. Ko ɲinɛ kɛ ne ka sɔrɔ su, n ka suma, n t'a dɔn. O kɛra fana. A bɛna ja bɛɛ ta sisan, suma ta. O tɛ ko lajɛ dɛ. Kɔkɛ, o na kɛ o. Bɛɛ bɛ n'a ka fɛn da. Ɲinɛ fana ko ka na. Awɔ. Fɛn ye nin kama bɔ an denmuso nɔfɛ yan. Ne ko e tɛ mɔgɔ mɛn yan. Ko ne de kun ka taa ban. E, kɔkɛ, ka taa to ko bi de bɛ la. Kɔkɛ, n y'a mɛn sa, n y'a mɛn, n y'a mɛn. Ayi, i y'a mɛn, mun t'a la, hali sisan fɛn ko. Kɔkɛ, n y'a mɛn sa. Ayi, ayi, ayi. An b'a kɛ ten. Baasi t'a la. N y'a mɛn. Baasi t'a la. N bɛ taa foro la. Awɔ. Ayiwa. Ka kɛ ni ɲuman ye, ka na ɲuman sɔrɔ. Ko ne de dabali ma ban. E kɔkɛ kun nisɔndiyalen bɛ yan sisan, ka tila k'o yɛlɛma k'o kɛ ɲɛkun ye e kun. O tuma n'a ma se o ma, kɛlɛ yɛrɛ ma se fɛn ma, o e nɔ. Ça tombe bien, en parlant de peau, ne ɲinɛna bɛɛ kɔ. Ko ne kun nana n denmuso ma. E mɔgɔ de b'i denmuso bila ka na. N'a kɛra kuma ye koyi. Ne ma ye bila. Ne kelen denmuso wala. N'a kɛra kuma ye. N ko yɔrɔ dɛ, a kɛra kuma ye koyi. Saɲɔ dɔɔni filɛ nin ye. I b'o kɛ tere ye k'o di kɔkɛ ma. Awɔ. Awɔ, n y'a mɛn. Aa, n ko nin filamuso in, ye o ye a ka yɔrɔ jɛlen don. A ka sanu ma ɲɔgɔn ye. Ale ni fila tɔw. Aa, tabarikala. Sina kɛra ko bɛ sa wɛrɛ. Teko, tiɲɛ na bi kɔni, n na kɔnɔ na sa. Nin bɛɛ ye ne kelen ta ye. Ee, filamuso, i y'o fɛnɛ fɔ wa? O tuma, n'i y'o bamananw kɛ, aw bɛ balo cogo di? N'an yɛrɛ sɛnɛ kɛ ka dun. Aa, walayi, kɛra kuma ye koyi. Ee Ala, ko ne ni kɔrɔkɛ de bɛ kɔrɔw kɛ. N ko, e de bɛ fɔlɔ sɔn. Awɔ. E bɛ fɔlɔ sɔn. N'i tɛ sɔn, ne b'a... N'an m'an hakili sigi, n'an m'an hakili sigi, an bɛna ɲɔgɔn faa ka bɔ dugu in kɔnɔ pewu. N b'a dɔn nin kawulɛjugu ye, e nɔ tɛ, ne nɔ tɛ, dɔgɔninkɛ fana kɛrɛfɛ tɛ. Dɔgɔninkɛ, e ka na yan. Kosɛbɛ. Aw yɛrɛ ye nin kuma in mɛn. Ok. An b'an ka foli kɛ nin kuma in na sisan. Sisan, yan'an ka taa fɔlɔ, e ni fulakɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɔlɔ. A y'a fɔ dɔgɔkɛ kɛlɛ ma, n'o tɛ ne tun bɛ baara sigi de yan, fɛn dɔgɔnin de la, nin kuma in, ani sigi tɛmɛ. Sisan, an ka taa dugutigi ka kuma sɛgɛrɛ. Hay, assalamu aleykum, sakiraaɓe men Fulɓe, jahiliire e Mooro. Wanaa booboojo, kala sii ko tawa e mone fof, en fof kawrene, ndeentene, namondirene juuɗe. Applaudissez pour lui, s'il vous plaît. Sakiraaɓe, cawroɗen, rafi kawra e leydi men, saaki gure e gelle men, jam worno e leydi men. Sakiraaɓe, cawroɗen, rafi kawra e leydi men, timmini jawle e ɓiɓɓe men, jam worno e leydi men. Kettine mawɓe men, paame sukaaɓe men. Maasina won ɗon na? Won. Sappo cercle Tenengu won ɗon na? E won ɗon, bisimilla maa Sise, colonel. No Maasina ko mbirtani, Jafaraaɓe wariina? Sanne. Jaatane wari? Min wari. Walla. Tenengu wariina? Tenengu wari, bisimilla. Wuro Giire yaltiina? Wuro Giire wari, bisimilla. Sugulɓe, Sugulɓe hono woni? Ɓe ngonɗo, bisimilla. Ah, Sugulɓe ngalaa ɗo de. Togoro Kootiya ne ana ɗo? Ɓe ngonɗo, bisimilla. Togoro Kootiya won ɗo. Togere ne wariina? Togere Kumbe, bisimilla mon. Bisimilla Togere Kumbe. Joñori yaltiina? Joñori, bisimilla mooɗon. On fuu on calminaama faa sanne. Neɗɗo fuu baawɗo ittude koyngal muuɗum e ley galle muuɗum, so wara naata ɗo hannde, on fuu on calminaama. Yewtere nde yo yewtere meeɗen en fuu. Min miɗo wiyee Hamma Siise, mi wonaa parrain officiel événement o. Sakiike am, omo wiyee Amadou Ali, dinndaaɗo amen. Kanko woni parrain officiel o, mais malheureusement faa Côte d'Ivoire mo gollata. Nden no mo heɓaali hewtirde ɗo, ɓe mbii neɗɗo e anniya muuɗum e golle muuɗum, e anniya muuɗum, Alla e golle muuɗum. Bon, eɗen anndi ɗum e les services publics ŋaaji ɗi ɗum, timmoode hitaande golleeji ɗi ana keewi. Omo yiɗnoo tawreede e meeɗen faa sanne, jooni noon malheureusement mo heɓaali warde. Mo wii mi hollita neɗɗo fuu jottiiɗo ɗo enne. Nde événement o waɗtee organisé nde, sukaaɓe ɓe njottike mo, ɓe mbaawi wiyeede sukaaɓe, parce que ɓe miñiraaɓe amen minen, ɓiɓɓe amen duu. Ɓe mbii yalla Amadou aɗa waawi laataade min parrain huunde amen, miɗen annii waɗde organisé so Alla holli en ley hitaande nde. Mo holliti, mo wii huunde fof ko wartata banngal Tenengu, cercle Tenengu, Maasina, sappo cercle Tenengu, mo waawaa heddaade caggal. Nden no ɓe teddiniri mo ɗum. Teddeengal maɓɓe ana e makko, mo waawaa salaade ɗum. Nden no o barkinoo homo fuu, neɗɗo fuu garɗo, omo barkinoo ɗum, omo salmina ɗum faa sanne. Artiste en warɓe ɓe ana calminee faa sanne. Organisateur en ɓe, heɓɓe hakkille waɗde o golle, ana calminee faa sanne, omo salmina ɓe fof. Calɗi makko ana Côte d'Ivoire, kaa hakkille makko fuu hannde ga woni. Omo salmina on faa sanne sanne. Nden no en njuutnataa haala ka faa sanne. Huunde waɗaama, sketch ƴaɓɓiiɗo jooni o, waajibi tan cafoɗen kanko dow makko seeɗa. O hollitii ɓiɓɓe Mali, siiŋaaji ana keewi ley Mali, kaa en fof en inna gooto, en abba gooto. Eɗen kaani haybude. Fati haɓo seenda en, fati haɓo waɗa en ko walaano e meeɗen. Eɗen ndenti duuɓi ujunaaji, duuɓi ujunaaji enen njeydaa. Enen woni inna gooto, enen woni abba gooto. Kaaɗo meeɗen, Pullo meeɗen, Dogono meeɗen, yaaru Bamaraajo meeɗen, en fuu enen njeydaa. Nden non, il faut que tiinnoɗen e ɗum, fati ɗum majja e ley Mali meeɗen. Mali yo leydi mawndi sanne, iwndi to woɗɗi. Mali yo leydi mawndi sanne, jeyaandi to woɗɗi. On fof on calminaa faa sanne e garangol mooɗon. Mi salminii neɗɗo fuu ittuɗo koyngal muuɗum so wari e ngoo hiiro. Mi wiyi ɗum, ɗum fuu, assalaamu aleykum muuɗum. Wari e jam, yo Laamɗo newnu hoota e jam. E teddinde neɗɗo, teddinde ɓii Maasina fuu gonɗo ɗo e Neema. E adoraade tafon, so neɗɗo ana bannge mooɗon, onon ñamakala en, haala newaaki. Miɗen ndaardi on fuu yaafa. Sabi hannde onon ɗo kaalɗon fuu, minen kaa nanngande on naamu tan min ngoni. Sabi iwde ko fuɗɗaa warde jooni, huunde fuu ko woni ley cercle o, huunde fuu ko foti haaleede, miɗo miila haalaama. Mais so teddeengal hokkaama ɓii Aadama fuu, waajibi dañan ko haali. Ɗum ne miɗo ndaardi on yaafa e jamma hannde o ɗo ko kaalanmi ɗo. Teddinde jeunesse Tenengu o fuu, vraiment ko ɓe immii so ɓe ɓami o initiative ko. Welii min, teddii e amen, faydii e amen. Neɗɗo fuu baawɗo warde ɗo e Neema, min mbarkinii ɗum. Hollitidde tan hannde, miɗen mbelti, miɗen mbelti, ɓerɗe amen duu ana mboyi sanne. Sabi hannde ko min njiɗnoo tawee ngoo hiiro ley Tenengu waɗi, Maasina waɗi. Ley sappo cercle o fuu tawi miɗen mbaawnoo yahde no min njiɗiri, min ngarta no min njiɗiri. Mais so a yiyii ɗum laatike fuu, dow ko woni e leydi hannde, wanaa dow Tenengu tan de, e ley Mali fuu hannde torra ana woodi. En ndaardan Alla no torra o ɓuytoro ley cercle Tenengu o duu. Vraiment kokkondiren juuɗe, enen Maasina, enen Pulaaku. Ley sappo cercle o, sii fuu won hen. Ɗum e ley sketch maɓɓe o ɓe kolli. Sukaaɓe vraiment huunde fuu ko wattata faa haalee e cercle o, ko woni e cercle o, ko message garoowo faa waɗa passé fuu ɓe kaali. Minen kam min njottoto tan, min mbarkina ɓe, min teddina ɓe. Première édition, ɓe ɓami marraine yaaku, ɓe kokki kam. Wanaa huunde fuu, miin mi ɓii Maasina, mi sakiike maɓɓe, mi saaraa maɓɓe. Satti welde kam, satti teddude yam. Faa hannde hollitidde ɓe, ɓe kumitoo faa hannde, kamɓe sukaaɓe, ɓe ɓami relais, relais lobbo non. Mawɓe ɓe ana caggal maɓɓe, ana ngaɗa ɓe soutenir. Inchallah, so Allah jaɓi faa hannde, min kokkondira e maɓɓe juuɗe, no jam wartira ley leydi ndi. Hannde ɗum min ñaagotoo Allah. Sabi hannde ɓe njiimi ɗoo ɓe, so ɓe fuu ɓe kawritiino dow Tenengu, naa ɓe kawritiino e Jafaraaɓe, naa ɓe kawritiino e Joñori, naa e Togere, ɗum min ɓurnoo weltaade. Mais no insécurité o worri toon hannde nii, neɗɗo fuu suusaa hootde, kootuɗo ɗum fuu a tawan wonno hoore. Vraiment, mi ndaardan sakiraaɓe meeɗen faa hannde, annden ko njiɗɗen, anndondiren ne, njiɗondiren ne, ndokkondiren ne juuɗe. Vraiment, yalla leydi meeɗen ndi ana iwa nii e o tiiɗalla. Faa hannde wartude kasen, neɗɗo fuu mo koyngal mum waawi yottaade e soirée o, min mbarkinii ɗum. Neɗɗo fuu baawɗo wallirde, ballirɗo min jawdi muuɗum, min mbarkinii ɗum. Iwde les régions Mopti o, iwde Seeno warde Maasina, walaa fuu mo waɗaay ko waawi. Huunde fuu min mbaawaa wiyde ɗum en tan, so wonaa teddinde ɓe e barkinde ɓe, yo jam wartu e leydi meeɗen. Miɗo ndaardi on yaafa. Merci beaucoup. So Tenengu kaa noddi, ɓiɓɓe Tenengu fof ana haani nootaade. Ɗum nootiimi. Ɓiɓɓe Tenengu noddi, mi nootike. Bon, ko mbaawmi wiyde sukaaɓe ɓe, ɓe ɓami initiative lobbo. Parce que no laatii fof, on fof ana yiɗi yiyeede, ana yiɗi anndineede. Donc, so ɓe ɓami initiative soirée culturelle Tenengu, c'est pas Tenengu seulement. So wiyaama Tenengu, wonaa Tenengu tan, Tenengu sukaaɓe fuu, Tenengu fuu won hen. Donc, so wiyaama Tenengu Pulaaku naati, so wiyaama Tenengu Koroborooɓe naati, Bellaaɓe naati, Jaamɓe naati, Haaɓe naati, Seɓɓe naati, Tenengu kam nde wiyaa fuu, fuu naati. Donc diversité culturelle woni Tenengu. Donc ko mbaawmi wiide sukaaɓe ɓee, les encourager vraiment, pati ɗum laatoo arande quoi. Mawɓe ɓee duu, minen duu miɗen caggal maɓɓe, laatii fuu min mawɓe maɓɓe. Donc miɗen caggal maɓɓe, nde ɓe noddi min fuu min nooto. Nde Tenengu kaa immii fuu, so Alla, min kam miɗo selli, mi immoto. Ko mbaawmi duu mi waɗa. Min kam ko mbiyammi ɓee, vraiment ɓe ƴeewa Tenengu tampuɗo. So wiyaama Tenengu tampuɗo, cercle Tenengu o jaati woni tampuɗo, parce que on est presque coupé du monde. Pour que njaha Tenengu, minen jaati min mbaawaa, minen ɓiɓɓe Tenengu ɓee min mbaawaa yaade Tenengu. Miɗen njiɗi yaade Tenengu, miɗen njiɗi sukaaɓe amen annda Tenengu, mais ɓe mbaawaa, parce que insécurité o no mawniri nii. No ɓe mbaawi gollirde fuu, no insécurité o samta, yimɓe njaha ƴeewoya parent en mum to, njaha ƴeewoya ngenndi mum. Ana weli, ɓiɓɓe maa njiya ɗo ngonɗaa. Yimɓe woɓɓe duu ngaɗa invité yimɓe fay so extérieur, ɓe njaha suudu mum. Ɗum ana wela neɗɗo sanne. Kaa ɗum fuu waawaa waɗeede jooni. Min mbaawaa, minen kaa ɗo tan min ngoni. Jonkaa ko woni toon tan, mi téléphone tan, timmi. Vraiment ɗum min tewtirta e laamiiɓe, ɓe ƴeewa no sécurité warda, yalla miɗen koota suudu amen. Ɗum min tewtata sanne. Télé mon yo yaaru yeeso. Merci beaucoup.